นับยำเปิ้นเสีย เปิ้นสั่งเปิ้นสอนก็มันถ่อมกำเปิ้น เปิ้นฮอดตะลาก็ใค่ได้เงินได้คำ ใค่ได้อุจจายตนะ ใค่ได้ลาภะสัพพะกาก็หลง ก็ได้มันเปื้อมันต๋ายเสียเนี่ย มาเกิดกระตก ตกหม้องอลายได้เฮงปี๋ เปิ้นหม้องอลายยังมาเกิดเป๋นป๋าคำ ต๋ายเป๋นป๋าคำแล้วมันก็ติดกระตกหม้องอลายแทงมาใน เนี่ย ป้อมหยุ่มสูถามมาตวยแลเนี่ย ป๋าคำก็ลาดกำคนกันเหลียว เมื่อยามนั้นป๋าได้คนก็ลาดกำป๋องกำกั๋น ป๋าคำก็ลาด เจ้าแต๊ เจ้าโคตมะว่าต๋อนข้านี่เจ้าแต๊ ข้าเป๋นเจ้ากัปปิลานาหาร ข้าสั่งสอนฮอดตะลาเปิ้น เปิ้นใค่ได้ลาภสัพพะกาเสียแล ข้าซ้ำเป๋นคนเจิมหมั่นมานะแผนสูง ต๋นเฒ่าต๋นแก่นับยำเปิ้น ยังเฮ็ดก๋านอกุศลไว้นำหน้า ก็ได้มาเปื้อข้าต๋ายเสีย กระตกหม้องอลายได้เฮงปี๋ ย่อมมาเกิดเป๋นป๋าคำ สุบตู่สุบเนาใน เนี่ย พวกเก่าข้าต๋ายเป๋นป๋าคำนึ่ง ซ้ำติดกระตกหม้องอลายแทง มันก็โหมันพัด โหพัดเฮอน่ะนะ ป๋าคำน่ะ โหพัดเฮอน่ะ โหมันแตกเนี่ยก็ เปื้อโหมันแตกเนี่ยต๋ายก็กระตกหม้องอลายคืนแทง เดี๋ยวก็ยังอยู่ในอวิจิงอลาย อยู่ในหม้องอลายเปิ้นแทง ก็เพราะวิปากาโหวดมันเฮ็ดไว้ มีใจ๋ดี มีใจ๋เมตต๋ากรุณา เปิ้นฮอดตะลาใค่ได้อาลาภสัพพะกา ใค่ได้เงิน ใค่ได้คำ ใค่ได้แก้วได้แสง เปิ้นมีใจ๋หมั่นมานะแผนสูง ย่อมต๋นเฒ่าต๋นแก่นั้น มันจั่งต๋ายกระตกหม้องอลายแทง ในใค่ในปันสักเสจาตะกะ กัปปิลานาหาร ป๋าคำสุบตู่ ในปันสู่เก่าห้างถ่อมฮู้เพิ่งยินไว้ เฮาอย่าไปเฮ็ดเหมือนเจิ่งกัปปิลานาหารนั้น ดูไว้ใจ๋เจตนาดีๆ ฮอดตะลาสั่งสอนปันเปิ้นดีๆ มีใจ๋เมตต๋ากรุณามุทิตาปันเปิ้น สอนปันเปิ้น ใค่เปิ้นป๊นตุ๊กขะในวัฏฏะสังสาระ มีใจ๋กั๊ดใจ๋เย็น ใจ๋เมตต๋ากรุณา มุทิตาอุเบกขามันจั่งดี อันนี้ก็มาต้องไว้ตวยนึ่ง ฉะนั้นสู่เก่าเฮาห้าเจ้าข้าตังหลาย ได้เกิดมาเป๋นคน มนต์มาเป๋นหาง สั่งมาในโลกะ เฮามีกุศล มีนาบุญ มีปารมี จัดก่อนปานเลิน เฮาจะได้เกิดมาเป๋นคนดีผีแมด มายาศาสนาพระเป๋นเจ้าเย้าลูก เฮาบ่เอาก็ เฮาบ่ปักหล่อก็ เฮาบ่เต็มเซิงก็ พระแมดก็ได้ย้ายเย้า ตะลาแมดก็ย้ายเย้า สังฆาแมด ป้อแม่แมด ศาสมาแมด เฮาก็ย้ายเย้า เฮาหลุมไว้ใจ๋กั๊ดกั๊ดเย็นเย็น ไว้ใจ๋เผิกเหมือนเจิ่งหนาว ไว้ใจ๋ขาวเหมือนเจิ่งนุ่น ไว้ใจ๋ เจตนาเผิกจืนเข้าใส่ดีๆ งามๆ เสียแล นับยำตี้พระตะลาสังฆาเสียแล คัดใจ๋ใส่แฮง เฮ็ดก๋านตานะ เฮ็ดก๋านศีละ เฮ็ดก๋านภาวนา เกลี้ยงกำกว่าหั้งเผามัน หนังหือจะได้เจียวเอาตั๋วเอาใจ๋ เจ้าเก่ามันออกม่วนปลดหลุด โหวดตุ๊กขะสังสาระ ลองเกิด ลองเฒ่า ลองเจ็บ ลองเป๋น ลองต๋าย ตังเสี้ยงนี่ก็คัดใจ๋ใส่แฮง เฮ็ดก๋านดีก๋านแมด ตังเผามัน จั่งได้ลาดได้ฮ้อ ได้เปียวเตสนา โอวาทกถา ปอตอนนอนก็ได้นึ่ง นี่ก็เขียนต่อเก็บถ่อมกล่อมจ่อมไว้ในอกในใจ๋ เผลอๆ มันๆ อย่าไปหลง อย่าไปลืม ต้องไว้กึ๊มๆ ต่อฮอดวันต๋าย ต่อฮอดเวงคำมหานิพพาน คือเป๋นเจดีย์ของหมู่คำ ธรรมนาไว้ในใจ๋ เป๋นธรรมเจดีย์ ไว้ในใจ๋กู้เก้ากู้คน อย่าไปหลง อย่าไปลืม ต่อฮอดเวงคำมหานิพพาน กระจูไปฮอดเวงคำมหานิพพาน ตึกจุงสัน ล่องๆ ไดๆ อยู่ในเล้าก้าสามปาง โน่น ได้ก็เกิดมาเป๋นคน ก็ได้เป๋นคนดี เกิดมาเป๋นผี ได้เป๋นผีทอดผีแมด ถือออกแหม่งถังซา ได้อยู่โดยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณะ โจกี งา ปา ปิวะ เปจุง กู้เจื้อกู้เมี้ยว กู้สำกู้เปิง อะไร ทับสร้างปารมี 30 ประการ เป๋นญิงอาสานิจัย อาสานิสร้างปารมี 30 ประการ มีตานะปารมี ศีลปารมี เนกขัมมะปารมี ปัญญาปารมี วิริยะปารมี ขันติปารมี สัจจะปารมี อธิฐานปารมี เมตตาปารมี อุเบกขาปารมี 30 โจกี ตังมีปิยาน ตังผ่านเลปะเลกัง ไก๋ไก๋ มือไขประตูรถซอ มโนเสริญเจิญปางกระโจปารมี เฮาเจ้าข้าไปปี้จุงโทนในมนต์จอม ตานะ ศีละ จาคะ ปิญญา วิริยะ หิริโอตตัปปะ จั่งจื้นขาวจ่างง่าย พระกันกลม เพราะว่าปารมีเฮาเจ้าข้า เปว่าจุงโทนเย้าในมนต์จอม คุณเหตุเชษฐาน เขาว่าจาจาก้า ได้จับจอมพร้อมไป เฮอหลงกงหวังสังพอ ต่อตัดลัดเหนือจอมหอนิพพาน ฮอดเถิงมรรคญาณ ผลญาณอมตะ ตี้เต็งเว้งแสงเว้งคำ สนมากหาคำตี้กัดตี้เย็น กู้เก้ากู้คน กู้ขุนกู้นาง กู้เจ้ากู้ป้า สะกำเลยตานอ นิพพานัสสะ ปัจจโย โหตุ โอกาสะ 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 ตองก็ตองตา สุกองนำลาย คนต๋ายตังเฮา เมาหายากั๋นจะเนาเฮาเมื่อ เสียงไหว้ปานขันธา อาเจวามังเผา ตะไดไขว่เมื่อในอ่ำแจ้ง จ้องอย่าหันผู้ สู้ไหว้วามังเผา เมื่อผูกตะไดล่ม เสียงอาสักขันธา ไหว้ปานหื้อนอ ปะละสู้ไหว้วาเมื่อนั้น ตะไดต๋ายวันหื้อ อ่ำจอมหันได้แจ้ง ตี้สิเนนาวามังเผา ตะไดต๋ายยามวัน โอหนนนั้นนั้น ปี้น้องตะแปะตะปาน ลูกหลานผัวเมีย ปอปันกั๋นไหสัง ละเทเนนาวามังเผา ตะไดไขว่ขาค่ำ ลาวห่างจำนาตักแลง ตี้สิเน นาวามังเผา ตะไดต๋ายยามอัน เมื่อเฮายกเหยียบยางไปกว่าจอมตาง ตี้สิเนนาวามังเผา ตะไดต๋ายยามอัน เมื่อเฮาจุกผ่าตี๋นวาง เสียงอาสักหื้อนอ นี่สิเนนาวาเมื่อนั้น คนต๋ายจอมมา อย่าหันเมื่อขุนนางนั่งอยู่ สายาเนนาวาเมื่อนั้น แม่นเมื่อนอนอยู่ และเสียงอาสักหามสู่สังแข้ง ตังกะไนหนึ่งอ่ำแจ้ง ขิงขากาลามรณะ เต้าฮอดตกสู่ยามใด มังเผา ตะไดต๋ายเลินหลับเลินมน อ่ำแลงเจอไลมง มังเผา ตะไดต๋ายเลินจริงเลินกำ มวยนำกัดสัน หน้าเมืองเสอเสียงกำ มังเผา ตะไดต๋ายเลินเจ็ดเลินแปดเลินเก้า ผ้าสมเศร้า ตกต่ำต๋ายวาย อาขิงกิ่งมันตะเมื่อแลดไหม้ และเสียงอาสักไหว้กำต๋ายซุ่ม มังกิเลปา หาหายาหันจะเนาเฮาเมื่อฮอดสายลม เปิ้นก็ไขว่ เฮาก็ไขว่ เปิ้นก็ต๋าย เฮาก็ต๋าย อ่ำจังจ่อยสังในลาลา แลสูเฮ้ยสูนอ อนิจจขันธา มันอ่ำแม้มเจ๋เปิงสังลาลา ทุกขะขันเจ๋อสังแล เงียนแซตั๋วเฮาตั๋วฮา กู้วันมาเหมาถาด อนัตตา จอมหนังอโลโตเก่า อุเบิงในมัญญา มันเป๋นสะพอตะลาก็เย้า ทุกขะในเป๋นเผย ก็เปิดว่าเจอเก่าใน มันเหงือนำหน้า เกิดเกิดต๋ายต๋ายมาเย้านำหน้า สัจจะสี่ประจึงอ่ำแลงหัน ปอแก้งเฮากำจอมศีลจอมธรรม จอมกำเจ้าพาลา เต๋ได้ทบยาหันเจอ แลงหันยุบแลหนาม อ่ำไล่คำทุกข์ขี้หึงเย้า ยุบแลหนามปอเป๋นฮู้ เฮาอ่ำฮู้ทั้งมันกึม อนัตตะของปูบ ยุบแลหนามกังเก่า ปอเต๋ต๋ายมาฮ้องหาป้อหาแม่ ปอเหลิงแผ่มีหนำ เป้ยซ้ำลืมเส จัดจัดเย้าปันปัน เกิดมาผ่านกำเม้นกำโบด ซุมปันเสียงขันธา ต๋ายเย้าแปดกลางป่าเหี่ยวสังแข้ง หมดปกลับแมงกิ๋น เจิมเป๋นนินกว่าเสียง ต๋ายเย้าซ้ำขึ้นแต่ มิตรเธอแห่พามา เย้าเย้าเท่าหลังก้อม คนต๋ายจอมหมอบไขว่ เปิงในใสสว่าง วนตางกลางโต ยินโกสังแล ตื่นตกเจอหย่องย่าน ยินเบื่อยินจัน โตเนิ่อโตเลิศ โตตู่โตเนา โตเข้าหนีบกีบ โตเป่าโตหลีบ โตพาง โตอ่ำมีก๋ามีขัน โตอ่ำมีร้อนมีแกน เฮาในต้านนอ โอกาสะ โอกาสะ จังในกะตักมาไขว่รวย ปัญจขันธา พระเจ้ากาถาฮอตะลา ข้าเจ้ามาป้อมๆ ขับอ่านจอมโตวาหนามยุบ รูปแบบขันธอ จอมสะพอตนโตคนเฮา เนาเหม็นสาลานป่วย อุปัติหล่อป้าหม่ำอ่ำเปิง เหมือนยังปูนปกน้ำจอขึ้นโคตรข่วย เยี่ยมต้องเตนา กำเนิงตะลุแหลวทา เวทนีขันธอ เพราะเกิดเป๋นคนมาเย้า อ่ำรอดไดเวทนา ทุกขะสุขะ เพราะทางถูถ้วยยิงใจ สิยิขันธอ กะยำกะยอ เพราะเหมือนลมโททอง จองแลแก่หนองพองวืนวันคืน เผยภายใน อมิติติเจ แม้มันนิ่มอยู่หนึ่งแก็บหนึ่งกันก็เย้า สังขาริขันธอ เพราะว่าเหมียววางสังขาระ ยึดกางเข็นแก่นจ้อยแผง กัตตะละลอป้าหม่ำ อมิติตักดีกิ๋นดีเอา เปิงสังลาลา โตเฮาโตฮา เป่าห้ามแก่น ปอตันตนนิ้วตนก้อยนั้นเย้า ปิญิขันธอ จอเจ๋อจอมงอย จ้อยเกิดจ้อยต๋ายเป๋นคนเฮา เศร้าอยู่ในเดิมกลาง เมาหมางเจียววาย เยิงหมวยในแห่งแหด เจ้าดูป้าหม่ำหนามยุบ เจียวสุกดูผู้เปิง เหมือนยังสายแหลด มาตอกเฮือนจุบคามุง กำเนิงตะลุแหลวยุง อิเม ปัญจขันธอ เจ้าจ่องฮ้องว่าขันธาห้าจ่อง ลองแมตสัตวะละเลิกย้ำขิง มีโตมีเจอ กัมมะทานานิหันติ ข้าจังเอาเป๋นกัมมะทาน อันหาต๋าจอมนิพพานตังลาน ปังเปิงเสริญในเมื่อจำจัดทน ในเมื่อมนต์จอมสุปันตีเฮาอ่าง หนังอนาโจตั้งดี ได้สบดีเสียงหวานขันเปียว โตมาทาน จีเพียนเจ้าวันอรอด อาหารในฮอดนิพพาน ด้านหญิงเจจิมหลอกกุกวีมุกอาหารหม่ำอ้า อสังขตาธาตุหนองแมด เสยต่อหอกระแสงแวง เมื่อได้จุดจ่อทอดเถิงนิพพานะ เสือสาจื้นสาแดง สักกำเลยตานอ สาธุ บุญเนยบุญนอ นิพพานัสสะปัจจโย โหตุ เตรียมมานะ เตรียมมาเนี่ย ไม่ก็แจก ตึงกิ๋นตึงย่ำ เอาข้าวหมุ้น เอาน้ำแจกข้าวหมุ้นกิ๋นได้ เฮาข้าสาตกะ มีกุศลนำหน้า ได้เกิดมาทบมาหญ้า พุทธศาสนา โคตมะ คำพระเป๋นเจ้า หลีเอาก่อน ไว้ในอกในใจ๋ เผลอๆ มันๆ อ่อนกั๋นเงิ่งแวกั๋นบาปเมิก เลือกเฮ็ดก๋านดีๆ สีมโนหัวใจ๋ หื้อจื้นจ่าง จั่งเตียวฮอดนิพพาน อำห้างเตี้ยว เฮ็ดลอยๆ จั่งไร้ ใค่หนาวลอยๆ จั่งต๋าย เฮ็ดลอยๆ จั่งไร้ ใค่หาลอยๆ จั่งยา ก๋าลอยๆ จั่งฮอด นิพพานยอดอำ ไปขัน ก๋าขันคน มีตี้เฮ็ดก๋านดี ก๋าขันผี มีตี้ใจ๋ดีเมตต๋า ก๋าขันพุทธศาสนา มีตี้เฮาเจ้าข้า หอมล้อมพร้อมเพ็งกั๋น แฮงคนมีตี้กิ๋นข้าว แฮงบุญเจ้ามีตี้ตะกะ แฮงศาสนาเฮือง มีตี้เฮาเจ้าข้า หอมล้อมพร้อมเพ็งกั๋น ต๋าเฮานี่เหมือนงู หูเฮานี่เหมือนเงือก คูหลังนี่เหมือนนก ซบลิ้นเฮานี่เหมือนหมาบ้าน ตั๋วเฮาเหมือนหมาเถิน ใจ๋เฮาซ้ำเหมือนลิง เอาสติมัดทิง จั่งฮอดนิพพาน จักขุหมากต๋าดำ ใค่ตวยจ๋ำมันหังเนาๆ ฮูหูแซ่ซ้อต๋า ใค่ถ่อมสาเสียงหวาน ปานาฮูหนังงวย ใค่หนมตวยหอมโอน จิ๋วหาลิ้นใจ๋ผาน ใค่กิ๋นเจ๊มกิ๋นหวานหนังเปิ้น ก๋ายาเนื้อตั๋วเฮา ใค่ตี้อันอ่อนโอน มโนใจ๋เฮา จิโก้ว่นป้ออ่ำสุดเซ็งไร้ ป้อไร้นั่งไห้ ตึงวันตึงคืน สองขวัญต๋าเฮา หื้อมีเงา ฮอมเป่า ตวยหลีกไล่ตะละธรรมะ สองขวัญหูเฮา หื้อมีเงา ฮอมเป่า ถ่อมตะละธรรมะ สองคูหลังเฮา หื้อมีเงา ฮอมเป่า ตวยลมอานาปานะ ฮูเหลียวซบเฮา หื้อมีเงา ฮอมเป่า ละตะละธรรมะ สองขวัญมือเฮา หื้อมีเงา ฮอมเป่า แต้มตะละธรรมะ สองขวัญมือเฮา หื้อมีเงา ฮอมเป่า ก๋านหลุดตัณจาก้า สองขวัญตี๋นเฮา หื้อมีเงา ฮอมเป่า ไปก๋านพุทธศาสนา ตั๋วเฮา หื้อออกเงา ฮอมเป่า เกี้ยงก๋ำก๋ายากตะ หมากหัวใจ๋เฮา หื้อออกเงา ฮอมเป่า เกี้ยงก๋ำวิปัสสนา หยุบหนาม สังขารตะละ เป๋นฮู้ฮู้ ป้ออ่ำฮู้ อายุซุมก๋าขัน หยุบหนาม สังขารตะละ เป๋นฮู้ฮู้ ป้อเฮาฮู้ อายุมีก๋าขัน เป๋นฮู้ ฮู้แจ้ง กิเลสาเหือดแห้ง อ่ำไล่เกิด อ่ำไล่ต๋ายแท้ง ไม้ฮกไม้ซังยังต่างปอง ปี้น้องยังต่างใจ๋ เปิงปี้เจ็บต๊อง เปิงน้องเจ็บใจ๋ เปิงอิงก็แล้วก็บ่ไล่ ลูกมีไห้กะจุภาระก็เย้า เมื่อไปเฒ่าใน หลีเฮ็ดไว้ ก๋านตั้งดีในนำ เมื่อไปเจ็บใน หลีเฮ็ดไว้ ก๋านตั้งดีในนำนำ เมื่อไปข้ามทุกขะใน หลีเฮ็ดไว้ ก๋านตั้งดีในนำนำ เมื่อไปต๋ายใน เมื่อไปหายใน หลีเฮ็ดไว้ ก๋านตั้งดีในนำนำ เมื่อตั้งเฒ่าไปฮอดเถิงมา เฮาฮาหลู่เฮ็ดก๋านดี เมื่อตั้งเจ็บไปฮอดเถิงมา เฮาฮาหลู่เฮ็ดก๋านดี เมื่อตั้งต๋ายไปฮอดเถิงมา เฮาฮาหลู่เฮ็ดก๋านดี วันเข้ายามสิ้นสุด ตั้งโอจาระเฒ่าเฮาพุทธ วันเข้ายามเสี้ยงสุด ตั้งเจ็บเป๋นเฮาพุทธ วันเข้ายามเสี้ยงสุด ตั้งข้ามตุ๊กขะเฮาพุทธ วันเข้ายามเสี้ยงสุด ตั้งต๋ายเฮาเต๋พุทธ อ่ำดีขุดดินถมนาเจ้าเก่า อ่ำดีเลี้ยงงูเห่าฮ้ายไว้ในใจ๋ ยานไก๋ ใจ๋โลภะ ใจ๋โตสะ ใจ๋โมหะ ใจ๋หมั่นหมานะ ทิฏฐิอวิชชา หอนกั๋นหาตางกั๊ดเย็นนิพพานตะนอ วันเข้ายามเสี้ยงสุดกว่า มันไวหนาปอตั๋นน้ำไหล วันเข้ายามเสี้ยงสุดกว่า จ๋ำมาหนามรณะคุณต๋าย วันเข้ายามอ่ำป๊นก๋าหลายหลาย จ๋ำวันต๋ายเฮามาติ๊กๆ เย้านอ ดีสู่เก๋าเฮาฮา คัดใจ๋จู๊จ๊า เฮ็ดก๋านตังดี ก๊องมูกุโส ตานะกุโส ศีละกุโส ภาวนากุโส ไว้นำๆ อย่ามีร่องคำเจอสัง อย่ามีร่องหนองต้าเนืองเจอสังลาลา เอาเฮาฮา ได้กั๊ดเย็นแต๊เย้า ตวยเปิ้นเป๊งหัวเข่า ตวยเจ้าเก่าเป๊งต๋าตี๋น อยู่จ้อมศีลกิ๋นจ้อมตะลา ได้ยาตังกั๊ดเย็นแต๊เย้า คนฮักมีตั๋นผืนหนัง คนจังมีตั๋นผืนสาด คนพม่าดูแคลนมีเต๋มบ้านเต๋มเมือง อย่าไปเฮ็ดก๋านเมิกก๋านเลิง พันเฮอไว้ลายต๋า หม่าเข้าไว้ลายเมิง ก๋าตังเดาก็ตื้นเฮอเฮิง ก๋าเมิงเดาก็สายา ได้ยาตังซ้ำสะกั๊ดเย็นแต๊เย้า อ่ำหมออยู่อ่ำหมอเซา ได้กั๋งปอหมออยู่หมอเซา อ่ำได้กั๋งได้เมา เอาเฮาฮอดนิพพาน อ่ำหมออยู่อ่ำหมอกิ๋น อ่ำมีศีลอ่ำมีธรรม พ่อแม่ปี้น้องได้ผิดกั๋นกู้วัน ได้น้ำต๋าตกยำ ฮ่ำเถิงเมืองนารายณ์ ปอหมออยู่หมอกิ๋น มีศีลมีธรรม ตำจะฮอดนิพพาน อ่ำฮู้จักต๋า อ่ำฮู้จักตาง อ่ำหมอไว้ อ่ำหมอวาง ปานาอ่ำซางลาง หมอตวย หมอเลิกหมอย้อย หมอซ่วยเนยกั๋นฮอดนิพพาน กึ๊ดกอกกะกามันเป๋น ปานาอ่ำได้กั๊ดเย็น ลัดกำกะกามันเป๋น ปานาอ่ำได้กั๊ดเย็น เฮ็ดฮอดกะกามันเป๋น กิ๋นกะกามันเป๋น แหล่กะกามันเป๋น ปานาอ่ำได้กั๊ดเย็น ปอกึ๊ดกอกดี เถิงเมืองผีนิพพาน ลัดกำดี เถิงเมืองผีนิพพาน เฮ็ดก๋านดี เถิงเมืองผีนิพพาน อยู่ดีๆ กิ๋น ดีๆ นอนดีๆ ลือเฮ่อลือเจอดีๆ ผ่ายน้อยผ่ายหลงดีๆ ไปตังก๋ามาดีๆ กิ๋นยายาดีๆ หมอไว้วางใจ๋ดีๆ ป๊นตังขีย้อกา โลภะในอ่ำอ่อนดี เอาเฮาตกขีเลิดไหม้ โทสะในอ่ำอ่อนดี เอาเฮาตกขีเลิดไหม้ โมหะในอ่ำอ่อนดี เอาเฮาตกขีเลิดไหม้ จ้อมเจอโลภะ ตุ๊กขะในนำมา อาราคะห้ำฮอดนิพพาน จ้อมเจอโทสะ ตุ๊กขะในนำมา อาราคะห้ำฮอดนิพพาน จ้อมเจอโมหะ จ้อมเจอหมั่นหมานะ จ้อมเจอตัณหา ตุ๊กขะในนำมา อาราคะห้ำฮอดนิพพาน โลภะยานไก๋ ใจ๋เฮาฮอดนิพพาน โทสะยานไก๋ ใจ๋เฮาฮอดนิพพาน โมหะยานไก๋ ใจ๋เฮาฮอดนิพพาน ยาแก้โลภะ เป๋นหลู่ตานต๋านะ ยาแก้โทสะ เป๋นศีลศีละ มีใจ๋เมตต๋า ยาแก้โมหะอวิชชา เป๋นภาวนา สมถะ วิปัสสนาในย่อ หน้าดีกอบมุน ทุนดีกอบแอบ แหนบดีกอบคมจ๊า ตะละดีกอบหลังกา ตะก๋าดีกอบเจ้าหมุน ขุนเมืองดีกอบมีคติสัจจะ มีใจ๋เมตต๋า ต๋านะดีกอบใจ๋ ศีลเสริมกอบสติ สมาธิมั่นกึ้ม กอบจุนแปด ใจ๋ตัณหา ใจ๋กิเลสา ใค่กิ๋นหนำ กิ๋นตันกิ่งก้อย ใค่กิ๋นน้อย กิ๋นข้าวหัวแม่มือ อ่ำดีถือตื้อ ถ่อมกำคนเมิก คนบ่าวคนหย่อง อ่ำดีเฮ็ดก๋านฮ้ายก๋านเมิก ป่องเถิงเจ้าเถิงขุน ขุนนาง เวียงเมืองพงเฮา เมืองใต้เมืองหมานเฮา ใจ๋สินจ๋ามูน อ่ำได้สอนหยาบหน้า อดเยื่อนกั้นขันติ บารมีขึ้นงัก ฮักเจ้าเก่าแนะนำเซเปิ้น อย่าปันหันเงินลองหื้อกั๋นอ่ำลี ขี่เจ้าเมื่อไหล่เฒ่า เอาต๋าละเมื่อจ๋ำต๋าย นอนหงายเป๋นยอกา ต๋ายเย้าหามแปดกังป่าโยซังเคียง ยุบดำสังขาราต๋าละ อ่ำมีร่อนมีแก๋นสังแต๊นอ นิพพานในจ๋ำมา เพราะว่าเฮาฮาหมอไว้วางใจ๋นั้นเย้า นิพพานในจ๋ำมา เพราะว่าเฮาฮามีสติปิญญานั้นเย้า นิพพานัสสะ ปัจจโย โหตุ เหตุปัจจโย อารัมมณปัจจโย อธิปติปัจจโย อนันตรปัจจโย สมนันตรปัจจโย สหชาตปัจจโย อัญญมัญญปัจจโย นิสส ยปัจจโย อุปนิสสยปัจจโย ปุเรชาตปัจจโย ปัจฉาชาตปัจจโย อาเสวนปัจจโย กัมมปัจจโย วิปากปัจจโย อาหา รปัจจโย อินทริยปัจจโย ฌานะ มาจโย สัมปยุตตปัจจโย วิปปยุตตปัจจโย อัตถิปัจจโย นัตถิปัจจโย วิค ตปัจจโย อวิคตปัจ อนันตจักรวาตุ เทยันคติงยินจาปาสิ โตตะคติงยินจาปาสิ เสยังคติงยินจาปาสิ นรงเสวันเอสันจา ปาสิ อนันตจักรวาลา อนันตจักรวาตุ เทยันคติงยินจาปาสิ โตตะคติงยินจาปาสิ เสยังคติงยินจาปาสิ นรงเสวันเอสันจา ปาสิ อนันตจักรวาลา อนันตจักรวาตุ เทยันคติงยินจาปาสิ โตตะคติงยินจาปาสิ เสยังคติงยินจาปาสิ นรงเสวันเอสันจาปา สิ กุโต อาเมีย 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 อยู่ตอหมู่จาปากุงนอ สาธุ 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 กุโต อาเมีย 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 อยู่ตอหมู่จาปากุงนอ สา ธุ สาธุ สาธุ กุโต อาเมีย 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 อยู่ตอหมู่จาปากุงนอ สาธุ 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 พุทธสาสนัง จิรังติฏฐตุ พุทธสาสนัง จิรังติฏฐตุ พุทธสาสนัง จิรังติฏฐตุ สาธุ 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 ปาพยา ก็ได้หื้อก้อหื้อมอง แท่งกำนึ่ง เอาเต๋ไว้พระ